Јакшылар. Је амыралта кӱнниҥ видеозын улап јадыс. Јӱрле калтырым бӱгӱн великти учуртырала. Кӧрзӧр дӧ. Бу мында дезе мындый јиилектер табалдыс. Бу јиилектердиҥ ады дезе Brombeere, кара-кӧк ӧҥдӱ. Је бу дезе черника эмес болор не, мыныҥ ады неге тӱҥей не, билер бе? Таҥда смесь малина ла бийик кырларда ӧстурган јиилектерге тӱҥей, кӧрзӧр, мындый јараш. Мындый амтанду. И ещё бесплатно. Јайгыда витаминдер. Јакшы. Су-кадыкты чеберлегер. Мынайда јаш балдарды ӱредигер. Подписываться эдер «Австрийский алтаец 2». Телеграмда, Фейсбукта, Инстаграмда, ТикТокто. Сурактарды бертирар. Кажы ла суракка, је культурный, конечно, сурактарга бис каруузын берерис. Јаан просьба, акча сурабагар, типа, мен акчаны кемге де бербей турам. Вот, Австрияда јӱрӱм баалу, каландар база бийик. А то ондо Адарин Андрей деп кӱлӱк, база бир Айташев деп кижи Кан-Оозынаҥ акча суранала алып туштан, мен кемге де акча тӧлӱ бербей турам не. Политический партиялар, политическая деятельность Россияда мен финансировать этпей турам вообще не. И фотографиялар сатпай турам не. А то Кан-Оозынаҥ бир титул дезе сураган, Кан-Оозыныҥ стадионды, типа, реновация эткен, та кандый да база спортивный станоктор тургускан, ол ондый фотографиялар этсе, 10 евро бир фотография учун тӧлӧзӧр деп не. Мен кандый да фотография албай турам, неге учун дезе, ол стадиондор, спортивный сооружениелер Республика Алтайда коомой айалгада тутулкалан не. Ол всё јемирилип браткан не, ол анчада ла Кырлыкта, Сугашта стадиондор не. И оны дезе Хорохордин, орус кижи, оны јазабас не, качан да даже, алтай улус, иженбер не. Алтай деремнелерде алтай спортивный стадиондор, ол Вася Монтоков Сугашта борьбаныҥ спортзалы тудар деп ондый эткен болгон. Гречушников, кемизи де болушпаан не, ол орустардыҥ политиказы не, расизм не, алтайларды кыйар деп не, алтайларды тӧмӧн кӧрӧр, јамандаар, геноцид эдер не. Даже иженбер не, орустар слердиҥ спортивный сооружение, стадиондорды јазаар деп не. Јӱк ле бойордыҥ алдынаҥ јӱрзер јакшы болор. Оноҥ улам адакызында сурактарды бертирар, комментарийлерди бертирар, приветствуется. Кажы ла комментарийге ол эмезе суракка бис каруузын берерис. Јакшы јӱрӱгер, мынайда эдигер.